भारत सरकार के कृषि अउ किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम किसानवाणी के अंतर्गत क्रम किसानवाणी गांव में किसान के साथ। ई क्रम म आज किसानवाणी हबरे हावे विकासखंड सारंगढ़ के कोरा म बसे गांव परसाडीह के अंगना म। मैं हावों तुम्हर दुलरवा संगवारी दिलीप चौधरी अउ मोर संग हावे तुम्हर दुलौरिन बहिनी सुमित्रा पटेल। कार्यक्रम म सबो किसान दादा मन के स्वागत हावे अउ हमर कति ले सबो झन ला राम राम, जय जोहार। राम राम, जय जोहार। ददा हो, आकाशवाणी रायगढ़ किसानवाणी प्रभाग के प्रयास रथे अपन आसपास के अन्नदाता किसान मन के सुख-दुख ला बांटे के, तुम्हर किसानी के डहर म होवइया बुता काम क्रियाकलाप, तुम्हर अनुभव ला साझा करे के, तुम्हर श्रम गाथा के कहानी ला दूसर किसान मन तक हबराए के। आज ई क्रम म किसानवाणी आए हावे तुम्हर द्वार म। तो सुमित्रा बहनी, हाँ भैया। सबले पहली किसान संगवारी मन के परिचय ले ले, अउ ओकर बाद फिर सबो ला राम राम कही अउ कार्यक्रम ला शुरू करबो। तो भैया, हाँ। हमर बीच में हमर संगवारी मन उपस्थित हे। एमन हवे श्याम कुमार पटेल, एमन सहतूत के खेती करिन हे अउ आयल पाम भी लगाइन हे, अउ पन्ना लाल सिदार जी हे, एमन भी आयल पाम के खेती करिन हे, अउ कमलेश पटेल जी हे, एमन भी सहतूत अउ आयल पाम के खेती करिन हे। हाँ, अउ मैं देखत हूँ हमार पारंपरिक जोन खेती हे खरीफ में धान के, एकर खेती करोइया पदुमलाल पटेल जी बैठे हावे, अउ संग में शोभनाथ पटेल जी हावे, अउ उनकर संग में सहतूत अउ धान के खेती करिन हे दिगंबर पटेल, अहू हमर संग में उपस्थित हावे। तो सबो संगवारी मन ला कही राम राम, जय जोहार। राम राम, जय जोहार। हाँ, बहनी, भैया। हाँ, मैं ये कहत रहें कि, हाँ, सब किसान मन ला बारी-बारी ले, माने ओमन के जोन क्रियाकलाप हे, काम के अनुभव हे, का-का बूता करत हे, एला उही च मन के जुबानी, हाँ। जैसे हम कथन कि किसान के कहानी किसान के जुबानी, हाँ, तो, हाँ, ओमन के जुबानी सुना जाए। हाँ, तो मैं बात करत हाँ हमार संगवारी दिगंबर पटेल जी से, है ना? तो सबले पहली आप मन ला राम राम, जय जोहार। राम राम। आप मन का-का खेती करे हा? अभी हमन सहतूत लगाए हन। हाँ। और धान लगाए हन। अच्छा, दोनों लगाए हा? हाँ। अच्छा, तो ये सहतूत हा कतका एरिया में लगिस हे? 1 एकड़। 1 एकड़। हाँ। अउ धान कतका में लगे हे? 12-15 एकड़। अच्छा, अच्छा। तो जैसे 1 एकड़ में लगाए हन कहाथा, तो एकर 1 एकड़ में लगाए के कारण का है? अच्छा पैसा कमाए के उद्देश्य से। अच्छा। नहीं, हाँ। संगवारी, आप मन ला ये पूछना चाहत हे, ये सहतूत के उपयोगिता का है, एला काबर माने रेशम आप मन कीट लगाए? पालना। हाँ, अच्छा। माने वही चीज जानना चाहते हैं, माने खेती आप मन सहतूत के करे हा, लेकिन उद्देश्य ओकर माने माध्यम ले मस्त रेशम कीट, जोन ला हमन मलबरी रेशम माने, हाँ, वो कीट के पालन करना। अच्छा। मलबरी खेती करना। अच्छा, हाँ। रेशम कीट पालन बर, है ना? तो ये बताहा कि जैसे एला कब लगाए हा? हमन एला पिछले साल लगाए रहेन। पिछले साल लगाए हा? हाँ। हाँ। एमे कब तक उत्पादन मिले के शुरू हो जाथे? माने पत्ता मन कब तक मने हो जाथे कि रेशम कीट ओमे डाले जा सके? कम रूप से पालना है तो 2.5 महीना में तैयार हो जाथे। अच्छा। और थोड़े-थोड़े ओकर वो प्रोडक्शन ह बढ़त जाथे तो ज्यादा डीएफएल भी पाल सकत हन हमन कीट ला। तो आप मन ला रेशम के का मिले रथे? माने आप मन अंडा लेके आए रथा ओला, फिर माने हाँ, हेचरी करथन, हाँ, अंडा से। तो वहाँ ले वो इल्ली निकलथे। हाँ। वो इल्ली मन ला ओमे चढ़ा बर पड़थे, चढ़ाथा हो? नहीं, ओला घर में ट्रे में लगा के हमन ओकर पत्ती ला तोड़ के लान के खिलाथन। अच्छा, और ओकर बाद तहाँ ले? पत्ती ला खिलाथन, ओकर बाद ओहर कम से कम एक 15 से 20 दिन में ओकर वो बांधना चालू हो जाथे धागा। अच्छा, कोकून बनाए के शुरू हो, कोकून, जाथे। बनाए के चालू हो जाथे। अच्छा। तो कोकून बनाए के जब चालू होथे, तो ओला फिर से हमन ट्रे में रखथन उठा-उठा के, अच्छा, कीट ला, तो ओकर बाद ओमे कोकून तैयार होथे। अच्छा। अच्छा, तो भैया ये बताहा कि जो सहतूत के खेती करे हा, तो एकर बर सरकार कोति ले कछु सहायता मिले हे? हाँ। अच्छा, का मिले हे? घर बनाए बर हमन ला 3 लाख रुपए मिले रहिस हे। अच्छा। और ओकर बाड़ी घेरे बर कुछ 10,000, वैसे कुछ करके 3-4 लाख रुपए मिलना रहिस। अच्छा, मतलब एतका मिलिस हे कहा। हाँ। तो एकर आप मन उपयोग करे हा? हाँ। तो बहुत बढ़िया आप मन बतावा, और सबो किसान करा चर्चा करे बर हे थोड़े-थोड़े, तो फिर बारी आही तो आप मन ले एकर बारे में अउ पूछबो। अब हमन थोड़े से आयल पाम के खेती के संबंध में भी मने चर्चा करबो। तो अब आगे सहतूत के अउ मने हमर दिन सहतूत खेती करोइया अउ किसान हवे, ओहू मन करा चर्चा कर लिया जाए। कमलेश पटेल जी, आप मन ला हमर कति ले राम राम। हाँ, राम राम। संगवारी, आप मन कतका क्षेत्र में खेती करे हा सहतूत के? मैं सहतूत के, मोर नाम कमलेश पटेल हे। हाँ। मैं ग्राम परसाडीह के निवासी हाँ। हाँ। विकासखंड सारंगढ़, जिला सारंगढ़-बिलाईगढ़। मैं 1 एकड़ सहतूत पौधा लगाए हाँ। हाँ। और सहतूत पौधा में रेशम कीट के पालन करे बर हाँ। मतलब सरकार तरफ से ओकर शेड बनाए बर, मतलब हॉल ओकर बर, ओकर जोन पैसा दिस हे, हाँ। ओकर छेकाबंदी जैसे कांटा तार, ओकर बर पम्प और माने जो कीट दिही, हाँ, ओला बताए गए हे। हाँ। अभी चालू नी करेन गा, पिछले साल हमन लगाए हन। हाँ, हाँ, अभी माने खेती, हाँ, और माने शुरू होइस हे। बाकी वो खेती में माने धान से कई गुना ज्यादा प्रॉफिट हे किहिन। अच्छा, ये बात ला जानना चाहत रहेन संगवारी कि आज हम माने किसान मन ला काबर ये चीज के आह्वान करत हन कि भैया धान जोन पारंपरिक खेती हे, एला आप छोड़ के माने दूसरा जोन अदर माने खेती हे, ओमन ला माने किया जाए, जोन माने किसान मन ला फायदा भी हो। और ये का, पौधा एक प्रकार से, और धान हर हमर खरीफ में और रबी में पानी होही तभे होही, लेकिन एला हम साल भर भी माने कर सकत हन एकर खेती। एमे का होथे, जैसे धान से माने चार गुना फायदा। जैसे धान में लगभग 30,000, 35,000 से ऊपर नहीं बचे एकड़ में। तो आज के युग में अभी खर्चा इतनी बढ़ गया कि आदमी मन घर परिवार से जो बचा नहीं सकत हे धान के पैसा में। तो रेशम कीट पालन में लगभग 2 से 2.5 लाख रुपया एक एकड़ ओकर पत्ता से जो कीट पलही, ओहर 2 से 2.5 लाख रुपया प्रॉफिट बताए गए हे। तो अभी तो चालू नी करे हन, बाकी पौधा लग गए हे, ओकर पत्ता के उपयोग अभी नी करे हन। हाँ, तो भैया, शहतूत के खेती में आप मन खाद प्रबंधन कैसे करथा? ओमे तो ऐसे खाद को ऐसे जरूरत ही नहीं है। बाकी गोबर वोबर खाद डाल के पहले लगाएन, पहले बार हम पौधा ला, ओकर बाद ओमे भी कोई बीमारी उमारी भी नहीं लगिस हे। और सिंचाई उंचाई के का और सिंचाई में का पंप है ना, ट्यूबवेल है, वो बहुत कम पानी के, माने धान से बहुत कम पानी लगथे। तो आप मन ये शहतूत के जैसे खेती करथा, माने तो एकर कौन उत्पादन ला बेचथा? माने रेशम कीट बन जाथे, ओकर कोकून बनथे, वो कोकून ला बेच के आप मन ला आमदनी होथे? नहीं, होना तो है। अभी ये चालू नहीं होए हे। हाँ, नहीं, ठीक है ना। हाँ, बाकी ना, 1 एकड़ के शहतूत पौधा से जो पत्ता मिलही हमन ला, वो माने पत्ता से 2 से 2.5 लाख रुपया। हाँ। 1 एकड़ के पत्ता से। अच्छा, पत्ता ला आप मन बेचथा? नहीं, वो पत्ता से मतलब रेशम पालन करबो। हाँ, तो वही ओकर आखिरी उत्पादन ला मैं जानना चाहत हौं कि माने एकर आप मन खेती करे हे, फिर कोई रेशम के कीट पालिहा, रेशम के कीट पालिहा, तो कीट ला तो बेचा नहीं, ओकर ले फिर कोकून बनही, वो कोकून ला आप मन बेचे, ओकर ले माने आप मन ला आमदनी होही। कोकून 250 से 300 रुपए किलो। अच्छा, हाँ, वही आखिरी उत्पादन ला ओकर जानना चाहत हूँ कि कौन स्तर में आप मन करा आय के साधन बनथे। सरकार खरीदही अपन 250-300 रुपए पर केजी देही, ओला हमन घर में पाल के मतलब देना है। और 1 एकड़ में पाम ऑयल के भी खेती करे, हाँ। अच्छा, तो भैया, एमे कीड़ा मकोड़ा लगथे कि? पाम ऑयल में? शहतूत में। हाँ। नहीं, उसमें मतलब खाली ऊपर फंगीसाइड वगैरह खाली डालना रहथे, बाकी उसमें मतलब गहरा जैसे धान में जो खर्चा आथे, लागत आथे, वैसे एमे खर्चा नहीं है। अच्छा, एमे लागत भी बहुत कम है। अब हमला सरकार तरफ से पौधा वौधा मतलब शेड बनाए बर, घर वर सब बदे है पैसा, मतलब हमन ला पैसा मतलब अभी जो मिले है सरकार से, वो मतलब बहुत ज्यादा मिले है, 3.5-4 लाख के लगभग मिले है। हाँ, तो भैया, आप मन इतकी अच्छा जानकारी देवा, एकर बर आप मन ला बहुत बहुत धन्यवाद है। Thank you. अब बहनी, हमर करा ये शहतूत खेती करोइया अउ किसान बैठिन हावे, श्यामलाल पटेल जी, अहू मन करा थोरकन चर्चा कर ले जाए। श्यामलाल जी, आप मन ला हमर कति ले राम राम। आप ला भी राम राम। अउ आप मन भी शहतूत की खेती करे हैं? हाँ सर, आप, मैं भी सब करे हंव। जैसे कि अभी कमलेश पटेल जी बतात रहिन, मने में कोई रोग व्याधि, कीड़ा मकोड़ा नहीं लगे, लेकिन ऐसे सामान्य चर्चा करत रहेन, तो आप मन बतावा कि पिछले साल इल्ली मन में मने कोई बीमारी लग गए रहिस। हाँ, इल्ली में बीमारी लगे रहिस, तो ओकर ये है कि हमन के थोड़े से जानकारी के अभाव रहिस। हाँ। और एहर ऐसे कीड़ा है कि जोन टाइम ज्यादा रोग लगथे धान में, सनसेट, हाँ। धान में, वो टाइम ज्यादा उत्पादन होथे हमर कोकून के। अच्छा। एहर विपरीत है ओकर धान के। माने उहाँ नुकसान हो गिस तो ओकर माने भरपाई एहर कर देथे। ज्यादा अगर माहो लगही और लगही धान में, उतकी ज्यादा कोसा के उत्पादन होथे। अच्छा। तेकर वही है, बस पत्ती में ये है कि ओमे कीटनाशक और कुछ नहीं छींच सकत हा आप। हाँ, मने काबर एक जीव ला पालना है ओमे। हाँ, ओमे जीव पालना है, तो ओकर जहर हर ओकर ना ओही में आ जाथे, ओकर बर बिल्कुल ओला खाली एकदम अगर छींचत हा तो नीम तेल वगैरह के खाली वो कर सकत। अच्छा, तो ये तो इल्ली है ना? हाँ। और इल्ली ला पत्ता मन ला खाही। हाँ। तो इल्ली आप मन खुला आसमान के नीचे रखथा तो ऊपर ले चील की, कौवा की धुआं मन के। ऊपर में नहीं रखे, एला रखे जाथे कमरा अंदर में कर वो बनथे। अच्छा, पत्ता ला तोड़ तोड़ के लान के खिलाथा ए मला। माने पेड़ में मला धरा नहीं। पेड़ में नहीं, काबर एक ठो माने ये बने रहिस ना मनखे मन के कि कोसा कीरा धराना है। हाँ। धराना है मतलब पेड़ में चढ़ाना है। तो चढ़ाना नहीं है, वो मला घर में पालना है, उहाँ ले पत्ता तोड़ के लान के भोजन देना है। जोन धराने वाला है, तेहर अर्जुन पेड़ में रथे वहाँ। अच्छा, अच्छा। अर्जुन के, और एहर शहतूत एला घर में आन के खवा के एकर ओहर चलथे 18 दिन तक। प्रक्रिया है। ओकर जोन चक्र कथन ते चक्र है। हाँ। तो भैया, आप मन के गांव में जो शहतूत के खेती करे हा, तो ये कतका एकड़ में लगिस हे? एहर हमन के 5 एकड़ में लगे है, पाँच किसान आप ही मन के? सब के अलग, एक अलग, एक एक करके। अच्छा, एक एक करके सबके लगे हे। तो ये जो पौधा ले पौधा के दूरी कतका रथे एमे? एक हे 2 फीट, 3 फीट, मतलब 3 फीट के हे। ओकर बाद हर दूसरा तो हर 5 फीट के। अच्छा, तो ऐसे काबर रखा जाथे? ओमे सहतूत के पत्ता ज्यादा उत्पादन होथे। अच्छा। गैप ला बना के रखिया। हाँ, हाँ। हवा पानी ओमन ला बढ़िया से मिलथे। और फिर टोरे बर ओकर काटे बर। हाँ, हाँ, मतलब जगह मिल जाथे। हाँ। तो और वही के दूरी, पौधा पौधा के दूरी 2 फीट। हाँ। तो आप मन ला एकर बीज लानथा या पौधा लानथा लगाए बर? पौधा गवर्नमेंट देवाए दे रहिन, समझ लो मन। अच्छा, अच्छा। तो एकर बर का प्रक्रिया हे गवर्नमेंट करा ले आप मन ला ये सब सुविधा लेके? एकर मलबरी विभाग हे, हाँ। जोन हर आके हमन ला बताइस कि यहाँ लग सकत हे तो आप मन लगावा करके। तो हमारे यहाँ पांच किसान, तो यहाँ सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला में 25 एकड़ के पहले आए रहिस। हाँ। तो ओमे हमन लगाए हन, ओमे 4.5 लाख गवर्नमेंट छूट देथे। हाँ। ओकर बाद 50,000 किसान ला फंसाए बर हे मात्र। अच्छा, मैं ये जानना चाहत रहे कि माने ओकर जैसे पाना हे ये लाभ ल तुमला, हाँ। तो का का माने वहाँ दे बर पड़थे? जेमे कागजी, कागजी, एक, मतलब, 5 एकड़ से कम के पट्टा। हाँ। और बैंक के फोटो, आधार कार्ड। हाँ, पासबुक के। पासबुक, हाँ। आधार कार्ड। ओतकी देहे बर हे। अच्छा, ये सब मन ला दे बर हे। फिर वहाँ ले कोई निरीक्षण करे बर माने आथे आप मन के भुइयां ला, कि माने नोडल अधिकारी आए रहिस हे, हाँ। चेक करिस हे, देखिस हे। हाँ। ओकर बाद ओहर धीरे-धीरे, बारी-बारी घर जैसे बनथे, वैसे हिसाब से पैसा ह, हाँ। मिलत जाथे। हाँ, तो भैया, आप मन इतकी अच्छा जानकारी देवा, एकर बर आप मन ला बहुत-बहुत धन्यवाद हे। बहनी, आप ला भी बहुत-बहुत धन्यवाद। सुमित्रा बहनी, हाँ भैया। अब चल माने सहतूत के तो बहुत कुछ जानकारी मिल गिस, अउ किसान संगवारी मन ला बताए बर, सुनाए बर हमर करा बहुत सामग्री उपलब्ध हो गिस। अब माने ऑयल पाम की खेती जोन इहाँ होत हे, अउ हमर रायगढ़ जिला में, ये हमर क्षेत्र में का, जिला तो एक ठो नहीं बांधे सकन एला, कि ये गांव हे एक ठो प्रेरणा के स्रोत या उदाहरण। यहाँ के जोन माने ऑयल पाम की खेती होत हे अउ सहतूत के माने खेती होत हे, दूसर किसान मन बर माने एक ठो बहुत बढ़िया एहर प्रेरणा बनही। तो एक ठो किसान करा भेंट करी, हरीश पटेल जी हवे हमर संग में, पाम ऑयल के खेती करोइया। तो संगवारी, आप मन ला हमर कति ले राम राम। राम राम जी। तो आप मन पाम ऑयल के खेती करत ह? हाँ जी, लगाए हैं ना। कतका क्षेत्र में लगाए ह? अभी 6 एकड़ में लगे हैं। तो ये ऑयल पाम के खेती करना है, हाँ। एकर चुनाव आप मन कैसे करा? एला हमन गए रहेन, उड़ीसा विजिट कर रहेन, देखेन। हाँ। बहुत अच्छा लगी जो कि। हाँ। तो ओला आके फिर हम मन लगाए हेन। तो वो जोन आप मन मने शुरू में परंपरागत करत आत रहा धान, तो ओला छोड़ के ऑयल पाम काबर हाँ, तो एमे फायदा ज्यादा नजर आत हे हमन ला। अच्छा, मैं सुने हों, ये ऑयल पाम की खेती में, ऑयल पाम ना तो कोई एला चोराए नहीं, हाँ। एकर फल कोई दूसरा जीव जंतु माने खाए नहीं, खाए नहीं। अउ एला ना तो कोई प्रकार के कोई रोग व्याधि माने लगे नहीं। व्याधि नहीं लगे, ना जानवर खाए। एला लगा तहां ले घर में सुत जा। हाँ, 30 साल फुर्सत है आराम से। अच्छा, तो एला कब के साल में हर माने एकर उत्पादन शुरू हो जाए? एहर पांचवा साल ले उत्पादन चालू हो जाई। अउ के साल तक उत्पादन देथे? 30 साल तक एक ठो पेड़ है। माने अब ओमे पेड़ अउ नवा लगाए बर नहीं लगे? नहीं लगे। 27 साल के बाद होइस, तहां ले फिर दूसरा पेड़ लगा दो ओकर बगल में। हाँ। तो और 3 साल बाद फिर पौधा बन जाही। अच्छा। तो और तो थोड़ा कंटिन्यू चलती। तो एकर आप मन ला पौधा माने कहाँ ले मिलिस अउ कैसे आप मन, कौन एजेंसी है, कंपनी है, जोन हर आप मन ला ये सब सुविधा गोदरेज कंपनी से टाई अप है, एकर पौधा सोयला ले से। अच्छा। एकर आंध्रा में प्लांट लगे है। अच्छा। अभी बरगढ़ में लगने वाला है। हाँ। तो पौधा हर सोयला ले से, अब 1 एकड़ में लगभग 56 से 60 पेड़ लगते हैं। अच्छा। तो संगवारी, आप मन जैसे बतावा, गोदरेज कंपनी ले टाई अप है। हाँ। ये तो हमारे रायगढ़ जिला और सारंगढ़ बिलाईगढ़ बर मने है। हाँ। और हमार बढ़िया बात ये हवे कि हर जिला बर अलग-अलग कंपनी ले टाई अप है। हाँ, अलग-अलग कंपनी ले। तो आप मन अपन क्षेत्र के हिसाब ले अपन जिला ला जोन कंपनी हर मिलिस हे, हाँ। वो कंपनी ला देख चिन्ह के ही माने ओकर संग में संबंध बना के काम ला आगे बढ़ाना चाहिए। हाँ। तो एमे धान के अलावा एमे कतका माने फायदा आप मन ला दिखिस अउ कतका फायदा मिल जाथे एमे ले? एमे ले देखे हन जोन ये करे हन, तो एक गुच्छा 35 से 45 किलो के वजन आथे। अच्छा। हर पेड़ में 14 से 16 गुच्छा लगथे। हाँ। तो हमन आठ गुच्छा भी मान लेथन एक पेड़ में, हाँ। 25 किलो की एवरेज निकालबो, तब भी एक पेड़ से 2 कुंटल मिली। अच्छा। तो 1 एकड़ में 56 पेड़ है, तो 112 कुंटल मिली। मिली। 14.5 रुपये गवर्नमेंट रेट है, अच्छा। जो कि अभी 17.5 रुपये बिकत है। अच्छा। एकर पहले 18.5 रुपये बिकिस हे, तो एहर फायदा च हे। एमे कुछ खर्चा नहीं है, ना कोई नुकसान नहीं है। तो एला कोई दूसर तो माने खरीदे नहीं, जाकर ले आप मन टाई अप करे, हाँ। करी, तो वो आके अपन तोड़वा के ले जाथे या नहीं, कटवा के देना पड़ी, वो अपन आके ले जाही। तो वो निरीक्षण में हमेशा माने लगे रहथे कि कब पकिस, तैयार होइस, या आप मन खबर कर दो। वो आथे बीच-बीच में निरीक्षण, बीच-बीच में आथे, ओमन देखथे। हाँ, तो भैया ये बताहा कि जोन ऑयल पाम के खेती करे हा, हाँ। तो एकर पौधा ले पौधा के दूरी बताहा। पौधा से पौधा के दूरी 9 मीटर, 30 फीट। अच्छा, तो जो दूरी में लगथे ये पौधा हा, हाँ। तो ओकर बीच में कछु आप मन अंतर्वर्ती फसल लगा सकत? हाँ, ओमे भी लगाए हैं अभी, अभी सब्जी लगाबो, अभी लगिस नहीं है। लगा है। हाँ, लगाना है, अभी टमाटर लगाबो, मिर्ची लगही, अच्छा, बहुत से फसल लगा सकत हन, टमाटर, मिर्ची, हल्दी, जोन भी अपन इच्छा है, लगा सकत है। अपन इच्छा से लगा अपन इच्छा से लगा सकत हे कुछु भी फसल। 5 साल तक ओमे जोन माने उत्पादन ओकर मिली कहत है। हाँ। वो बीच में ये लगा के हमर 5 साल के जोन हमर नुकसान होथे, तेला कवर कर सकत है। कवर किया जा सकत है। 5 साल के बाद फेर माने अउ लगा सकत हो ओमे। हाँ, ओमे छाँव होइस तहाँ जैसे हल्दी है, हो जाथे छाँव में। कोचई हो जाथे। वो छाँव हो जाए, पेड़ बड़ा हो जाए, उसमें फसल लगाया जा सकत है। छाँव में जो फसल होथे, ओला लगाया जा सकत है 5 साल बाद में। आप मन हरीश पटेल जी, बहुत बढ़िया जानकारी आप मन आयल पाम के बारे में बतावा, और जरूर एकर ले किसान संगवारी मन ला फायदा होई एकर ले। आप मन ला बहुत-बहुत धन्यवाद। बहुत-बहुत धन्यवाद भाई। एमे बहुत ज्यादा फायदा है किसान ला, लगाना चाहिए हर किसान ला, मोर हिसाब से। चला, बहुत-बहुत धन्यवाद। और सुमित्रा बहनी, अब ये चर्चा ला आगे बढ़ाबो। हमर संग आयल पाम के खेती करोइया किसान हावे पन्नालाल सिदार जी, अहू मन ले चर्चा कर लिया जाए। तो पन्नालाल जी, हमर कति ले आप मन ला राम राम। हाँ, राम राम। आपो मन आयल पाम के खेती करत हो? हाँ, वो मन के साथ में महूँ लगा। आप मन कतका क्षेत्र में लगाए हो? वो लगा हाँ 50 डिसमिल करीब, ज्यादा नी लगा। अच्छा, तो वो मन माने चलथें, ओमन के पीछू-पीछू आपो मन चलथा, कहा तो? हाँ। तो के साल होइस ना आप मन लगाए हो ते हर? ये शुरुआत है अभी। एसो पहली लगाए हो? पहले ही वही करे। तो एला लगाए के समय कोन हरे, माने कब लगाना चाहिए आयल पाम के पौधा मन ला? जून-जुलाई में। जून-जुलाई में लगाना चाहिए। और एला तहाँ ले जैसे कि अभी तो बरसात के दिन है, समझा, पानी-वानी पड़ जाथे, तो बाकी समय में गर्मी के दिन में सिंचाई व्यवस्था कैसे होथे, कछु बता पाहा? हाँ, वही ड्रिप लगाना पड़ी। ड्रिप लगाए बर पड़ी। ड्रिप लगाए पड़ी। अच्छा, और एला बताथे कि माने एहर कैसने भी भुइयां में हो जाथे, जोन हमर धान-उन या दूसर फसल मन नी होय, तैसने भुइयां में भी माने एहर हो जाथे। हाँ, हो जाथे कथे। तो एकर खेती बर, मतलब, अच्छा खेती बर का माटी अच्छा रहिथे? वे तो वैसे खेती, वही में माटी में मतलब, मटासी-वटासी। सब्बो प्रकार के माटी में। हाँ, सब हो जाथे। सब्बे प्रकार के माटी, कोई करा कुछ प्रकार के रहे, हो जाथे कहिस। और पानी के अंदर रह जाही, पानी मार जाही, तो ऊपर भी खराब नहीं होय पेड़ कहिस। अच्छा। अच्छा, तो जैसे लगाए के पहली, है ना, खेत ला तैयारी करना पड़थे, तो मतलब एकर बर कैसे तैयारी करना पड़थे? खेत ला वो तैयारी का, गड्ढा-वड्ढा, गड्ढा कोड़ दे हन, ओतकी के दूरी-दूरी में। अच्छा, गड्ढा-गड्ढा कोड़ के। हाँ। गड्ढा। अच्छा। एक आध डेढ़-डेढ़ फीट दूर। हाँ, एकर बर त्रिभुजाकार माने ऐसे कुछ सिस्टम माने रथे। हाँ, हाँ। ट्रायंगल सिस्टम में माने एहर माने खोदाथे। हाँ। जैसे आने पौधा में लगाथन तो ओला चौकोन माने करथन, तो एला त्रिभुजा माने करथन। गड्ढा ला? हाँ। नहीं, गोलाई। तो आप मन माने लगाए हा तो एकर बीच-बीच में अउ कछु अंतरवर्ती फसल अभी लेथा कि अभी आप मन के खाली शुरू करे है? लगाबो ना। अभी माने टमाटर-वमाटर कुछ। अभी लगी नहीं पाए हे, अभी शुरू होय कहा तो। हाँ, अभी नहीं लगी। चला, बहुत बढ़िया आप मन जानकारी देवा, किसान संगवारी मन ला एकर ले जरूर फायदा होही। ऐसने विश्वास के संग-संग आप मन ला हमर कति ले धन्यवाद अउ राम राम। राम राम। हमर बीच में उपस्थित हवे आत्मा समूह के कमलेश पटवा जी। अहू मन ले थोड़े चर्चा किया जाए कि किसान मन ला जोन इहाँ आयल पाम के अउ सहतूत के खेती करत हे, तो इमे शासन के तरफ ले इमन तक का सहायता मन पहुँचात हे। पटवा सर, हमर कति ले आप मन ला नमस्कार। नमस्कार सर। सर, आप मन ये जोन किसान हे यहाँ परसाडीह गांव के, जोन मन सहतूत के अउ आयल पाम के खेती करत हे, तो शासन के तरफ ले आप मन का सहायता इमन तक पहुँचाथा, का सुझाव देथा? एकर बारे में बता सकत हौं सर कि ये बहुत पुराने किसान हे और बहुत अच्छा खेती करत हे, और आयल पाम के साथ में भी सर इन मन ला हमन National Mission Edible Oil Seed योजना चलत हे हमन के। हाँ। ओकर तहत हमन अभी रबी में मतलब फली देबो इंटरक्रॉपिंग में। अच्छा, इंटरक्रॉपिंग। हाँ, इंटरक्रॉपिंग में फली देबो सर, और ओमा जो भी सहायक सामग्री भी, ओकर भी सहायता उपलब्ध कराबो। और बीच-बीच में हमन आके टेक्निकल रूप से जो भी जानकारी, हमर ग्रामीण कृषि क्षेत्र के साथ हमन भ्रमण करत रथे, हमर बीटीएम सर करत रथे, डीडीए साहब करत रथे, डीडीओ साहब करत रथे, वो सब जो भी मार्गदर्शन है, मतलब, लेथे, वो सब मार्गदर्शन, मतलब, प्रदान किया जात हे। हाँ, एकर बर माने ये चीज ज्यादा जरूरी हो जाथे सर कि माने किसान हमर क्षेत्र के ज्यादातर खरीफ में धान के खेती करत रहिन। जी, जी। अब किसान दूसर डहर में माने परंपरागत जोन खेती ओला छोड़ के दलहन के क्षेत्र में, तिलहन के क्षेत्र में माने उतरत जात हे। तो एकर संग-संग माने कोसा पालन भी माने बहुत बेहतर तरीका ले माने किसान मन करत हे। तो आप मन के कुशल मार्गदर्शन होही, आप मन के दिशा निर्देश होही, ओमे चल के ही किसान माने सफल हो सकत हे। बिल्कुल सर, अभी के जो परसाडीह किसान हे श्याम पटेल जी, ये तो हमर पूरा समवर्गी खेती करत हुए, हाँ। धान के साथ में दलहन तिलहन उत्पादन करत हे, पशुपालन के साथ में भी रेशम पालन भी चालू करे हुए हैं। ये भी सुने में रहिस, हमर खुशी की बात माने यहाँ तो माने ये है कि ये गांव मिलेट के भी बहुत अच्छा उत्पादन माने करत हे। हाँ, सबसे प्रमुख फसल मैं भूल जात रहेंव, सबसे प्रमुख चीज अभी श्याम फसल जो किसान मन ला प्रेरित करत हे, सबसे बड़ी चीज मिलेट फसल। मिलेट फसल के ऐसे से बढ़िया वेराइटी लगात हे अभी, जेकर उत्पादन सारंगढ़ में असंभव रहिस, मान के चलो, ओकर कोई वातावरण नहीं रहिस हे। तो सर, एकर अंतर्गत कौन-कौन फसल लगत हे मिलेट के अभी? मिलेट के रूप में अभी, क्या बोलते हैं, रागी के साथ में कोदो, कुटकी, रागी और तो आपके हरा कंगनी, लाल कंगनी और ऐसे करके सांवा, ऐसे करके वो बहुत सारे जितना भी मिलेट फसल है, सब चीज बहुत अच्छा उत्पादन करत हे अभी। ये सब वो फसल रहिन, जोन मन ला हमर पूर्वज मन, हमर पहली के मनखे मन एला खा के, माने, पूरा सर्दी, गर्मी, वर्षा, जाड़ा झेलत रहिन। आज ये फसल मन ला हम भुला गए रहिन, जोन ला श्री अन्न के भी श्रेणी में, माने, एमन ला रखे जाथे। तो सर, बहुत बढ़िया आप मन जानकारी देवा, एकर बर आप मन ला बहुत-बहुत धन्यवाद। ये रिहिस संगवारी हो, सारंगढ़ विकासखंड के कोरा मा बसे गांव परसाडीह, सारंगढ़ मुख्यालय ले 10 किलोमीटर और रायगढ़ जिला आकाशवाणी ले लगभग 50 किलोमीटर दूरिहा गांव, जहाँ के किसान मन ले बहुत कुछ हमला जाने बर, सीखे बर मिलिस। अउ यहाँ के किसान मन जोन काम करत हे खेती के, चाहे वो ऑयल पाम के हो, चाहे वो शहतूत के हो, अउ संग में मिलेट के भी खेती करिन, तो ये किसान मन ला बहुत-बहुत साधुवाद, धन्यवाद। अउ दिलीप चौधरी अउ मोर संग मोर सहयोगी सुमित्रा पटेल, हमर कति ले आप सबो मन ला राम राम, जय जोहार। जोहार। राम राम, जय जोहार।